Blŭng hlâo kơ mni kơ Aê Diê, mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla ƀuôn sang kơnung djuê ana. Hruê anei jing lơ 6, mlan tlei, 4, gah tlei ta yua yơh. Gah tlei ƀu mâo lĕ gah tơi ta yơh yuôn lĕ ta, mlan ta yua yơh. Jing anăn yơh. Dơ̆ng mơ̆ng tlei hruê 5 êlâo jing ƀă čar Canada, jing ñu brei čơđai hriăm hră anăn mdơi. Leh anăn sang čĭ mnia krư̆. Anăn yơh sa hruê krư̆, sa hruê pŏk. Năng ai ñu kơ mĭn. Anăn yơh tơbrơi krư̆. Jing hruê 6 arăng pŏk, hruê 5 arăng krư̆. Anăn yơh jing hĕ ƀơ anei ñu pia lĕ Easter. Tlei anăn Easter. Bi kơ klei ƀă Việt Nam, klei ta yua ñu pia Paskơ. Anăn jăm lĕ kâo jing hĕ kâo ƀu thâo tơ hluh ñu tơ kâo klei pap mñai klei anăn. Jing Paskơ ñu pia. Jing anăn yơh, tơdah lĕ anăn tlei, yơh tlei klă sĭt yơh ñu lĕ, hruê Khua Yang ñu hdĭp wĭt. Anăn yơh, jing hĕ tlei sa tlei, ƀă Canada anei jing hĕ ñu wăt knŭk kna ñu mpŭ kơ klei Khua Yang ñu hdĭp wĭt. Yua kơ ƀuôn sang, jing tlei anăn nao đăo Aê Diê. Jing anăn yơh tơbiă mơ̆ng ƀuôn sang kơ mjing anei dih, jing anăn truh knŭk kna. Knŭk kna leh anăn năng ai ñu mŭt truh biện pháp. Jing anăn kơ ñu brei čơđai mdơi hriăm hră. Jing anăn ƀu djŏ bruă kơ klei đăo, jing anăn bruă kơ knŭk kna mdơi hriăm hră, sang čĭ mnia kđăl ƀăng. Jing ta ƀuh klei anăn. Anăn yơh ară anei, bi păng ƀing ayŏng adei plei pla. Tlei anăn. Mơak yơh kơ ƀing tŭ leh klei đăo. Mơak yơh kơ ƀing thâo leh tlei Khua Yang ñu hdĭp wĭt. Mơak kơ tlei anăn hlei pô thâo kral Khua Yang Yêsu ñu jing anak Aê Diê dôk lĕ djiê leh. Amâo djiê hlâo, djiê leh hdĭp wĭt. Tlei ta đăo kơ tlei djiê leh hdĭp wĭt. Ta đăo kơ tơpul ƀing djru ta. Ta đăo kơ tlei li tơdruă ƀing hiam klă, tlei pap, tlei soh. Anăn yơh ară anei. Ƀă Canada anei, truh kơ hruê sa anei, ăt ñu dôk krư̆ ƀăng mơh. Ñu krư̆ ƀăng. Leh anăn mdơi, ñu ka ƀu brei nao mă bruă, ñu ka brei nao hriăm hră, jing hruê anei prŏng mơh, ñu tơ. Anăn yơh ta ƀuh sa tlei yuôm bhăn ƀă čar Canada, leh anăn ƀă čar Mi kâo ƀu thâo, ƀă čar ta lu čar tlei yơh tlei tư bản mơh, samơ̆ čar mkăn ta ƀu thâo, kâo ka ƀu thâo. Samơ̆ riêng Canada yuôm bhăn biă mă. Leh anăn kâo ƀuh sa tlei hiam mơak kơ jih jang. Leh anăn tơdrŏng lăn ala yua kâo dôk ti Canada. Anăn yơh ƀing ayŏng adei. Jing hĕ tlei anăn ta ƀuh sa tlei hiam mơak. Samơ̆ tlei lu ƀing ayŏng adei tăm kăn. Ñu lĕ anăn kâo dôk ƀơ Việt Nam dih. Gruê ƀĕ. Jing kâo ka ƀu thâo mơh. Lu mta tlei đăo kơ Aê Diê, samơ̆ tlei truh kơ 20 dŭm thŭn anei. Kâo đăo 26 thŭn thŭn anei. Thŭn 2000 kâo đăo. Truh kơ thŭn anei 26 thŭn. Samơ̆ kơ klei hluh ƀu thâo. Yơh tlei, ta thâo yơh Khua Yang ñu jing yang. Ta thâo yơh samơ̆ bruă arăng ngă anôk tlei yuôm, ƀiădah yuôm. Yơh tlei Easter anăn, ƀơ anei lĕ Easter anăn. Kâo ka ƀu thâo mơh. Leh truh kơ tlei ta hriăm nao ƀrư̆ ƀrư̆ ta đuĕ tui ƀing tlei đăo, arăng mblang nao Easter lĕ hruê Khua Yang ñu hdĭp wĭt. Yua anăn ta ƀuh tlei hiam. Tŭ tlei đăo ƀơ Việt Nam dih. Tlei anăn knŭk kna djă nao phao, djă nao čơkhŏ, djă nao hră mời ta nao pơ sang să, nao čăm nao bĭng ta, kơtit čơđeng ta. Jing amâo sa ƀu mâo tlei hiam. Anăn yơh ta lĕ tlei hiam, ñu amâo tlei hiam nao hlŏng lar, tăp năng pô tơđa lĕ ơh. Knŭk kna thâo čiăng thâo khăp. Yua kơ ñu ka mâo bưp ôh. Mgi dih bưp truh ƀơ ñu, ñu thâo kral leh ƀơ ñu dơi. Pô tơđa ñu ka bi truh tơl ôh. Ta lŏ kơ, ta lĕ djŏ. Ta ƀuh tlei anăn. Anăn yơh ară anei. Leh truh kâo truh pơ Thái Lan, kâo ka ƀu thâo mơ̆n. Tlei Easter anei ti truh pơ Thái Lan tnap tap mơ̆n ngŭ yŭ ngŭ yŭ. Tuh bruă tlei jrông sang anôk. Leh anăn mă djă nao sang war mnă IDC Thái Lan. Leh truh ƀơ anei tlei sa thŭn anăn ta hriăm English ta ka ƀu thâo, ñu áp lực biă mă. Tơ ta thâo ƀiă, ta ƀuh tlei rơngê ƀiă, ta ƀuh tlei găl ƀiă, ta ƀuh tlei ta djhul ƀiă. Mơ̆ng anăn tlei ƀuh yơh, mơ̆ng anăn thâo yơh, mơ̆ng anăn ta lĕ, ta čăm ngač ƀiă yơh, anei Easter, jing Easter anăn yuôm mă, ƀơ čar Canada anăn. Anăn yơh kâo ƀuh sa tlei hiam, sa tlei mơak, leh sa tlei mơak kơ ta mâo klei đăo, leh anăn truh pơ čar tač êngao, ta tận hưởng, leh djăp mnơ̆ng ta bruă ta, ta čiăng. Anăn yơh ta truh ƀơ anei, ta hriăm thim, ta čiăng kơ ta lĕ ta thâo, leh ta nao jơnum hrăm, ta lĕ ƀĭng, ta lĕ, yua lĕ čar arăng, tơdah ta čiăng thâo klei arăng mơ̆n, lu mta. Bruă kơ ta đuổi theo mục đích ta čiăng kơ ta lĕ thâo. Anăn yơh ƀing ayŏng adei. Jing hruê anei hruê yuôm biă mă. Anăn yơh kâo hmư̆ mơh, tlei ƀing ayŏng adei ta jơnum anei dih tlei đŏk, nŏ hruê tlei Khua Yang hdĭp wĭt. Lĕ kơ ta ƀu thâo, ta thâo mơ̆n lĕ ta ưm yơh lĕ mơ̆ng guah anăn mơ̆ tlei anăn hruê sa ta ưm mơ̆ng guah mơ̆ tlei, nŏ Mary anăn. Ta ưm mơ̆ng guah tức lĕ ta lĕ, nŏ mơ̆ng guah anăn kơ Plei Ku ñu lĕ anăn lĕ mơ̆ng guah. Nŏ anăn lĕ mơ̆ng ưm yơh ta lĕ mơ̆ng ưm pơpring pring nŏ ta lĕ mă mdih lĕ pač ƀô̆ thâo ta mă ta hmâo rơđuă anăn dlăng Khua Yang Yêsu ƀă msat anăn. Anăn yơh Khua Yang Yêsu ñu mtă mtăn leh, kâo djiê leh, săm arăng lui kâo ƀă msat, leh tlâo hruê kâo hdĭp wĭt. Anăn yơh 3 hrơi ñu hdĭp wĭt, anăn yơh pô tơđa anăn jing ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi ruai anăn. Pô tơđa ñu lač hrơi sa Khua Yang hdĭp wĭt. Ñu ƀu hdĭp wĭt ôh hrơi tơjuh. Samơ̆ tui hŏng truh ƀơ anei dlăng anăn jing ta hdơr wĭt dơ̆ng, arăng lač hrơi tơjuh Khua Yang hdĭp wĭt. Anăn yơh mơ̆ng hrơi sa, jing hĕ nao Mari Magdala anăn đuĕ nao leh, nao ksiêm ƀơi ƀăng msat thâo ƀuh dơ̆ng tah. Mơ̆ng ưm mtam yơh. Jing mơ̆ng ưm, jing hĕ 3 hrơi anăn kâo pơmĭn anăn, kâo pơmĭn hrơi tơjuh anăn yơh ñu hdĭp wĭt, kâo pơmĭn yua kơ 3 hrơi, đúng arăng nao dơr anăn yơh, ta lĕ năng ai ta pơmĭn anăn lĕ, 4 mông tlam, ta 3 mông tlam jing hrơi dŭm rŭng ta lĕ, tlam anăn. 3 mông tlam, 4 mông tlam anăn. Mĭn 3 mông tlam, 4 mông tlam anăn ta lĕ hrơi tơjuh ñu hdĭp wĭt. Anăn yơh hrơi tơjuh jing ƀing anei anăn bi jhŏng nao ƀơi anôk msat anăn. Jing kâo hdơr ƀing ayŏng adei tơđŏk samơ̆ kâo ƀu hluh anôk ta lĕ hrơi anei. Jing anăn yơh, jing hĕ, ta lĕ ƀing ayŏng adei ta dôk jơnum anei dih anăn tơgŭ ưm. Nao msat lĕ, đuĕ mơ̆ng ưm nao dlăng ta lĕ, dlăng ƀu thâo ƀuh tah. Tơlŭ boh tâo anăn tơplŭng đuĕ či ƀuh. Jing anăn yơh. Mă ta lĕ anăn êp anăn dih jing ƀuh yơh ta lĕ yang mngăt hiam ƀuh kčai rei anăn kŭ leh luk ba ngač. Kơget ih duah ñu lĕ? Ih duah mnuih djiê samơ̆ dôk hdĭp wĭt leh. Anăn yơh jih jang ƀing ayŏng adei, ta ƀuh sa tơlơi hiam mơak biă mă, ƀuh mơak biă mă. Jing hĕ djiê leh hdĭp wĭt ñu leh. Jing anăn yơh Magdala anăn yơh lĕ ta lĕ kdjăt luôn, ktuă kdjăt luôn. Jing đuĕ nao pluk plak, jing hĕ yang mngăt hiam ƀuh leh anăn. Khua Yang ñu đuĕ tui hlăm, ta dlăng ƀơi phim. Samơ̆ phim ñu tui hră čih samơ̆ Magdala thâo ƀuh jing yang leh. Anăn yơh Magdala nao hưn mdah kơ jih jang ƀing anăn. Leh wăt kơ ƀing ta lĕ dĭng kna anei ti samơ̆ Thômas lač čiăng kơ čŭt čđeng ƀơi anôk arăng pŏng kđin anăn. Jing anăn yơh, ƀing ayŏng adei đuĕ nao dlăng. Đuĕ nao dlăng thâo ƀuh anôk ta lĕ, anôk khăn arăng kôm anăn. Jing anăn yơh Khua Yang hdĭp wĭt sĭt. Leh tinăn wĭt anăn ñu lĕ, Khua Yang dôk krư̆ ƀăng či ƀŭk anăn ƀuh Khua Yang ñu lač, Ơ Thômas, mơak klă yơh kơ ƀing ih. Samơ̆ Thômas anăn, ñu lač hĕ Thômas čŭt bĕ anôk čđeng ih ƀơi anăm rka. Mơ̆ng anăn Thômas ñu hia. Ñu ênguôt biă mă. Jing anăn yơh ƀing ayŏng adei plei pla, jing hră ta lĕ. Anăn kâo ruai, jing anôk ta lĕ hluh yơh kâo dôk tinei hơnei anei. Ƀu mâo. Jing anăn yơh lĕ rpơi, yơh rpơi kâo hluh anăn. Yơh ta lĕ rpơi, yơh ta lĕ arăng ruai anăn ta hmư̆ mơh samơ̆ či thâo hluh dah. Yơh dĭng brĭng bi năm pă anei, ƀu thâo hluh mơh. Jing truh hrơi ƀơ anei anăn, jing anăn yơh arăng mtô brơi, leh kâo hmư̆ klă. Jing anăn yơh ta lĕ mơ̆ng anăn hrơi, ta lĕ hrơi tơjuh, jing ƀing ta ưm hrơi sa, ƀing anăn đuĕ nao. Jing anăn yơh, jing hrơi sa, ta lĕ anăn, ta lĕ anôk Khua Yang Yêsu ñu ta lĕ hdĭp wĭt. Jing djŏ ñu ƀu mơi anei hrơi anei yơh, mă ta lĕ đuĕ nao dlăng anôk ta ƀơi anôk msat čăm anôk ta ƀuh tah. Jing ñu hdĭp mơ̆ng tơbrơi leh. Jing anăn yơh arăng đánh giá leh mơ̆ng tơbrơi leh ñu hdĭp. Čăm hrơi sa anei jing hrơi ƀing ta lĕ kŏm anei dih piô mông leh anăn yơh đuĕ nao dlăng. Ta đuĕ nao dlăng samơ̆ ƀu ƀuh. Anăn yơh ta lĕ jing yang sĭt ta mơak klă biă mă, ta đăo kơ yang sĭt, yang ƀu thâo ta lĕ, ƀu djŏ yang ƀlơr, ƀu djŏ yang ta lĕ mčeh mjing mă, ƀu djŏ yang ta lĕ ta yua đăo ča čăt, ta đăo Phật, đăo anei dih, đăo tui lu klei đăo biă mă. Anăn yơh tăm dih anăn kâo dlăng ƀơi hră jing hrơi anei. Jing lu biă mă arăng nao pŏk dlăng anôk msat ta lĕ anôk ƀing đăo Hồi giáo anăn. Jing nao pŏk dlăng anôk msat ƀing đăo Hồi giáo, ƀrơñ ta lĕ klang anôk Muhammad dôk, thĕk anei dôk. Samơ̆ pŏk Khua Yang Yêsu ƀu mâo. Tơbiă mơ̆ng ƀăng sang war mnă, sang ƀăng boh tâo. Jing anăn yơh jih jang ƀing ayŏng adei plei pla, ta ƀuh sa klei hiam mơak, kâo mơak biă mă, kâo kơ jih jang ƀing ayŏng adei ta. Leh anăn yơh kâo ƀuh sa tơlơi hiam, Aê Diê ñu brei tơlơi rơgơi knhâo hnăk, tơlơi thâo ƀuh, tơlơi thâo kral kơ ta ară anei, kâo mơak biă mă. Anăn yơh kâo čang hmăng kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla ƀuôn sang kơnung djuê ana ta pô. Leh anăn brei ƀing ta iâu lač kơ Aê Diê lu. Hăm pă ta čiăng kơ Aê Diê dôk hlăm ta sĭt. Leh ta pô mkŏ mjing kơ bruă Aê Diê, ta pô tơgŭ kơ bruă Aê Diê, ta jing pô ta lĕ dôk mbĭt hlăm Aê Diê, djŏ Canada anei, ta mjing anôk, tŭ klei bhiăn ta lĕ Aê Diê brei kơ ta mâo knŭk kna brei ta mpŭ mrô sa kơ Aê Diê, hrơi tơjuh, ƀu dưi čhĭ, ƀu dưi mnia, ƀu dưi thĕk nek nir. Kŏm, pioh biă mă. Hrơi Khua Yang kŏm, hrơi Khua Yang ngă bruă, hrơi kơt anăn, brei ta kŏm sĭt suôr. Ƀu dưi lĕ kŏm mơ̆ng bah, djŏ ƀơi čar ta lĕ Mi, čar Canada, tăp năng anăn ta ƀuh, kâo ƀuh anăn, ƀu čăm mơak mơh. Tui arăng ta lĕ, truh ƀơi anih plei hiam, plei jăk, plei mơak, truh ƀơi anih anei yơh, ta lĕ ta đăo rngai sĭt. Ƀu mâo, ƀu mâo. Anăn yơh, ih hmư̆ lăng ƀing čar Mi, pô tơdah hrơi tơjuh ñu mă bruă mơh. Anăn yơh, truh ƀơ anei anăn, mta ta prăk gôm či ƀuh. Tơpă. Anăn yơh ta ngă, ta nao phỏng vấn bruă anăn ñu lĕ anăn. Ta lĕ duah bruă anăn, arăng phỏng vấn ta, arăng tơña kơ ta, hrơi tơjuh ih mă. Ta lĕ, kâo ƀu nao hrơi tơjuh, kâo pioh mông kơ Khua Yang, hrơi anăn Khua Yang, arăng lui ta hlâo yơh. Ta lĕ jing klei lông dlăng ta anăn. Jing ta lĕ mta ta gôm prăk yơh. Mta ta prăk gôm yơh. Ta ƀu djŏ lĕ ƀlŏr. Anăn ñu lĕ, ta lĕ weekend nit. Jing anăn ta lĕ anăn. Ta ƀă hrơi tơjuh ta lĕ tơpă. Ta tui hŏng kâo tơpă mơh kâo hrơi tơjuh. Jing hrơi anei kâo nao sang jơnum, pioh mông, lač, kkuh mpŭ kơ Aê Diê, anăn kâo tui mă bruă. Kơ apah gấp đôi kâo ƀu nao. Samơ̆ ta luč bruă. Yang jhat ñu lông dlăng ta. Prăk ñu lông dlăng ta. Brei ta jao sĭt kơ bruă Khua Yang Yêsu, kơ Aê Diê. Anăn tơdah Aê Diê brei kơ ta hrơi tơjuh, ƀu dưi bi lông dlăng hŏng bruă prăk kăk, ƀu dưi bi lông dlăng anei. Brei ta tŭ jum mnuih ƀuôn sang, brei ta tŭ jum ayŏng adei, brei ta tŭ jum anak triu, brei ta ră ruai jih hrơi anăn kơ Khua Yang Yêsu. Ta ƀu dưi lông dlăng Aê Diê ta pô, djŏ ƀơ Canada ƀơ Mi. Anăn ƀơ Mi, hrơi tơjuh mă bruă mơ̆n. Prăk dôk gôm ta, prăk dôk klil, dôk ta lông dlăng Aê Diê. Anăn yơh. Ta ƀuh leh ñu hiam, ñu mơak, ñu khăp bi mă, samơ̆ ta lĕ ta dlăng. Samơ̆ mta ta prăk čoh kơ tŭ juă. Anăn yơh kâo ƀuh hiam mơ̆n. Anăn yơh mĭn, lĕ truh ti čar Mi, čar Canada, lĕ mâo klei đăo mpŭ, ƀu mâo klei đăo mpŭ. Klei lông dlăng prŏng, klei anăn. Klei lông dlăng prŏng ta truh anei. Pô tra ta hưp ham, pô tra ta khăp čiăng prăk kăk, đuĕ nao plung lăn anei, pla lăn dih, plung lăn dih. Klei anăn. Anăn yơh. Jih jang ƀing ayŏng adei plei pla, ƀuôn sang, kơnung djuê ana ta pô. Tơdah Aê Diê ta gĭr, leh Aê Diê tuh tơlơi myun kơ ta. Ta srăng ƀu mâo wơr kơ Aê Diê. Hrơi tơjuh ta bi lui klă kơ Aê Diê. Hrơi tui bruă Aê Diê brei ta ngă, ta jao klă kơ bruă Aê Diê. Ta ƀu dưi ta lĕ ƀlŏr, ta ƀu dưi mčeh mjing, ta ƀu dưi lông dlăng hŏng Aê Diê. Hrơi tơjuh lĕ hrơi Aê Diê, amâo dưi tĕk ruêk. Jih tih dâo, jih tăm knăm, jih dôk dô ta mâo. Hrơi anăn jing hrơi kăm kơ Aê Diê. Tơdah hlei pô ngă hrơi tơjuh, ai ñu, bruă ñu. Samơ̆ hlei pô đăo kơ Aê Diê hrơi tơjuh lĕ riêng biệt ta brei tơña, brei kkuh mpŭ kơ Aê Diê sĭt. Anăn ñu kâo ƀuh sa tơlơi hiam. Aê Diê ñu ƀu lui rai ta. Anăn ñu kâo pơmĭn anăn ta lĕ, ta ƀuăn mơ̆ng pran jua ta. Tơdah lĕ Aê Diê brei kơ ta lĕ, yua Aê Diê brei kơ ta, Aê Diê brei leh. Tơdah lĕ ta mâo tơlơi ta dưi hŏng Yuăn. Ta ƀuăn rơ̆ng sĭt, yua kâo lĕ ƀuăn rơ̆ng sĭt, kơ hrơi tơjuh brei mâo pô tơña. Brei jao hrơi anăn hiam klă kơ Aê Diê. Brei lač kơ Aê Diê. Brei ta thâo jum, brei ta thâo drông, brei ta thâo čkă, brei ta thâo ră ruai. Ayŏng adei plei pla lui khăl hrơi tơjuh anăn. Hrơi tui yơh ta lĕ hrơi Pă Kơ yơh anei. Tlâo hrơi Khua Yang ñu, arăng dơr ba lŏn. Brei kơ ta pioh mông êlâo tlâo hrơi anăn. Tơlơi ngui ngơr ră ruai. Leh anăn thâo hdơr wĭt kơ hrơi Khua Yang tnap tap. Djiê leh truh kơ ñu hdĭp wĭt. Hrơi Aê Diê hrih mjing hrơi tơjuh brei ta hdơr kơ hrơi anăn. Djăp mnơ̆ng ta. Bruă gĕt ta srăng ngă bruă anăn jing sĭt jing klă kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Anăn ta ƀuh sa lŏ kâo pơmĭn. Leh sang kkuh mpŭ hiam bi mă leh brei ƀuôn sang kơ thâo hmư̆ thâo hluh leh kơ Aê Diê. Tui hŏng kâo pơmĭn. Samơ̆ ta ƀuăn mơ̆ng pran jua ta pô. Leh jih jang ta ƀuăn mnih jih bruă djuê ana ƀuôn sang ta ngă ƀu djŏ. Leh dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, leh bruă ta ngă soh anăp Aê Diê. Ta lui jih. Ta nao tui hŏng hdră Aê Diê jih čô tui hŏng Aê Diê čiăng. Anăn yơh, kâo pơmĭn. Brei kơ ayŏng adei ta pioh mông lĕ Aê Diê lu. Anăn yơh, đăm brei ta thua. Đăm brei ta jao ta lĕ. Đăm ni kơ drei ƀing ayŏng adei ta dôk ƀơ Thái Lan, ƀôdah dôk ƀơ Việt Nam, dôk ƀơ anei dih. Đăm pơmĭn ta mđăm hŏng arăng. Brei ta drei ta pô, kđeh drah ta pô, leh anăn čar ta pô, kŏ dlô ta pô, ƀô̆ mta tơlơi mĭn ta pô. Ta jing sa mnei Aê Diê. Brei ta ktang ta jhŏng. Hrăm roh ta pô, hrăm ƀing mnuih ƀai, mnuih ƀruh mhiah ta pô. Ta ƀu mâo thua sa čô. Brei kơ ta thâo, brei kơ ta gĭr, brei kơ ta gĭr kơ ti run leh ta pơktang pran jua ta pô. Leh anăn đăm thua jih jang. Anăn phung ta lĕ ƀu djŏ kơ Aê Diê, jih jang ƀu djŏ Aê Diê. Leh ta jing sa čô mnuih Aê Diê, drah ktăk Aê Diê, leh klĭt kliăng Aê Diê, tơlơi mĭn Aê Diê. Ta amâo thua kơ pô anei, thua kơ pô dih, thua kơ pô tơi. Leh thua kơ knŭk kna cộng sản, thua kơ knŭk kna anei, knŭk kna dih. Ta srăng pioh mông lĕ Aê Diê tuh lăn, črâo bi đao Aê Diê, mpă bruă mơ̆ng ngă. Anăn yơh brei ta mrô 1, brei ta thâo khăp sĭt leh kơ ƀuôn sang ta pô, plei pla ta pô, ayŏng adei ta pô, leh pô riêng gah ta pô, leh anăn đăm pơmĭn ôh. Tơlơi bi yuôm kơ ta pô, hing ang ta pô, tơlơi dưi kơ ta pô, ba wĭt kơ sang anôk ta pô. Brei ta mrô 1, brei ta hdơr kơ Aê Diê, ta jing kơ đei ta, brei ta ba wĭt kơ kơnung djuai ana ta pô. Brei ta ba wĭt kơ ană plei pla ta pô. Anăn pô ning năk yŭ. Anăn yơh brei kơ jih jang ayŏng adei ta pô, leh brei ƀing ta mơak kơ hrơi Pă Kơ. Anăn yơh, djuai ana ta lĕ Pă Kơ kơ mơ̆ng. Leh anăn English lĕ Easter, jing hrơi yuôm bi mă hrơi anei. Kâo kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla, leh ƀuôn sang, leh brei ta pơyôm hrơi anei, brei ta mpŭ hrơi anei, brei ta pơkhăp hrơi anei, brei ta ruai wĭt kơ tơlơi Khua Yang ñu hdĭp wĭt, djiê leh hdĭp wĭt, leh tơgŭ mơ̆ng msat hrơi anei. Anăn yơh, kâo kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla, leh Aê Diê dôk mbĭt hŏng ƀing ih, leh Aê Diê kiă kriê wai dlăng ƀing ih, mông anei lŏ kơ čăm jưh, kâo mni kơ jih jang ƀing ayŏng adei plei pla ƀuôn sang.